Kristu taq pø̄ we nvmshv̀ng rì dvni nø tìlupsì shú pè Yohan kaq taq mù nø ang kaq angó vgō tut ò wa we bóy svng nøngmaq dvdvm nø wa we tìlupsì shú pè Yohan ò bóy kaq wa we angni íe. Yohan nø tìlupsì shú pè Yohan nø vsv̀ng angó gvray dvbù mùngkà nøt língshìlv́m mùngkàrì shvni màdvshvngshì dvgvp ang nø rvgaq mvgung mungø vl nø cúnshì we ang dvzv́r gø íe. Wa mekaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Ang nø Yesu kaq vsv̀ng rìí nøt rø̀m taqkèní døngman dø vtō lónlón dvpvt nøt língshì we dvrá mùngkàrì kaq dvshá ngò nø shvngøt ò pè gø íe. Wervtnø angó mùngkà tau rì kaq angó kà tau rì nø kvdvgvp í nø gø døngman dø cúnshì nø nøt língshì taq sórí tìlup kv̀mlv́m dvpvt Yohaní shúngshì nø angó mùngkà tari shvngbe kaq dvzá rò gó tvrà v̄le. Jordan tìyv́ng tìlup kv̀mlv́m dvpvt angí wedø gó tvrà dø wáshì nø cúnshì pè ang dvzv́r gø íe. Wa mekaq gø nøngmaq dvdvm lúnshì we shá lúnshì we tvrà íe. Tìlupsì shú pè Yohan gø ang mèpvng cv̄n døng we lv̀mboqrì gvzà v̄le. Wa mekaq shá lúnshì ang mèpvng cv̄n døng we lv̀mboqrì kaq v́mpà màv́m vnvtshì nø vjú røtshì we tvrà yv́ng dvzaqshìlv́m dvpvt kvdvgvp í nø gø shvngøt ò pè gø íe. Wa mekaq nøngmaq jumlèga taqkèní gø shá lúnshì we tvrà íe. Tìlupsì shú pè Yohan nø døngman we tvrà gvray lvpsv̀ng rip nø gvray mùngkà lvpsv̀ng ang nø cúnshì pè í rvtnø kvdvgvp í nø gø mvdøng mvman we tvrà kaq mvshúngshì pè gø íe. Wervtnø Herod nø angnv̄m pè í we Filip ò ang chùmmè Herodia kaq luò rvtnø we tvrà nø gvray mv́ldv̀m gø vsv̀ng mv́ldv̀m gø gvray ò dvrá taqkèní gø mvdøng mvman we tvrà íe. Wa nø shø̀n ò rvtnø koqkv́m pè Herod Agrippaí Yohan kaq taq bù nø tūng yv́ng zá ngò. Wa mekaq Marku règa tvrutut 17ciq kèní 29ciq yv́ng nøngmaq taq lúnshìe. Lv̀ngdø̀m nø Herod koqkv́m pè Herod ò vmíng vkv́ng taqkèní Yohan ò vgō kaq tut ò wa mekaq nøngmaq jumlèga taqkèní gø shá lúnshì we tvrà íe. Jø̀ngjǿng nøngmaq Yohan ò tvrà nvng yamùngkà kaq dvdvm we rvtø̀ taq tìlupsì shú pè Yohan nø gvray lvpsv̀ng rip nø gvray mùngkà nvng gvray dvrá lvpsv̀ng ang nø cúnshì pè í rvtnø døngman we pè gvray ò lv̀mboq pè í rvtnø ang nø gúngshà gvyaqshì we vhǿ mò í nø gø angí shvngøt ò døngman we tvrà nvng ang cúnshì we ang lónò we døngman we tvrà nvng angó pvlàcè nø kvdvgvp í nø gø gvyaqshì we tvrà màvl wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Í nø gø mvdøng mvman we Satan lvpsv̀ng mvgvm pè lvpsv̀ng cúnshì we í we Herod nvng Herodia nvng angó angcè mè Solome rì nø angmaq nø gúngshà gø gvyaqshì nø pvlàcè gø gvyaqshì sháò lónò rì íe. Pàwàlv́m vnì nø angmaq nø døngman we tvrà kaq gvray ò dvrá kaq vgá mø̀ nø cúnshì we tvrà mvdøng mvman we tvrà kaq shúngshì nø cúnshì rvtnø angmaq nø gvyaqshì tvrà kaq vhǿ mò rì íe. Wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì í nø gø Yohan dø kvdvgvp í nø gvray dvpvt gvray dvrá dvpvt døngman we tvrà dvpvt cúnshì rì nø kvdvgvp í nø gø gvyaqshì we tvrà màvl wa mekaq yamùngkà taqkèní gø Yohan ò bóy kaq dvniq wa we tvrà taqkèní gø nøngmaq dvdvm lúnshì íe shvngbe kaq ò